Diton de Constantin è Dézormô. 14éma partia. Mouin fou chô que plante a 80 que chô que fa zha batémo a 20. Can i sarè po na piô de ra, na parole vô contra. Can le lacé monte in écome, ou que se verse, ou que se consome. Capon que brame ou shin que zhappe, tozhor poursuit, zhamé n'accape. La mor glène ce que le tin sène. Le vin è la mor se quéjeron can lé pipette revindron. Zo, lo-z-éfan, l'arba dréche la créta, oncor on zho è la mèsson z'è féta.